Irae, supu ake di made kai ni. Ede ru wei mada wara. Ede de nuntu si wei, kone dou ne'e ti wara Ruma e, cou di ma uru ke made ra ke doho. Irae. Kombi lao aka dokter ni. Nahu ma lao aka dokter. Paresa sarumbu ke. Ne'e ja ke. Wara ndai bune dokter ke. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cou wali ma supu ma toki ncai ari re? Mai lu'u ra. Au supu ma ipi kan wedo nggomi e? Irae, supu mada ke ti badeku, au kombi, supu ti badeku mada ke. Irae. Nahu ma paresa nggomi ke. Aina rembe, hina ja sarumbu e, rembe. De na'e supu nggomi ni. Ruku jantung nggomi, apu na'e epu kangginda kone meja nahu re. Nggomi e harus supi. Nahu paresa wa'u ra nggomi. Iya, dahu ade waliku supi mada e. Wati pili lo? Iya, kecil nari, Pak. Iya, kadahu ra mada e. Nahu ma paresa wa'u ra nggomi ke. Tu nahu ma rutaka. Ti, supu tantu na'e supu nggomi ni. Iya. Nahu ma weha lo'i di ruangan. Na'e ipi supu nggomi e. Iha kone kompas nahu re. Irae, irae, Pak Dokter. Irae, Pak Dokter. Irae. Bau wali nggomi e, bento kana mau sarai. Irae, irae, irae. Irae. Bau wali si nggomi e? Bau wali si nggomi e, ipi ka ndake ke, ha? De supu au ipi ndake lalo e? Sobe ra mada ke. Dua tuta ke mada. Sobe ra mada ke Ruma e. Iya. Dua tuta mada kota e. De supu au ipi ndake? Iya, tuta. Tu kombi supi. Iya. Iya. Iya, tu kombi suaki gini. Iya. Rasa na jara ni. Mba puteren pae. Rasa na de, rasa na de. Rasa na de, ajar. Luar dula, lu. Iya, iya, mada ma dula, Pak, we. Iya, iya. Irae. Irae. De kambia ade ka manae. Na kaceko nahu dokter, ti bade nahu dou ma supu rau. Ara dokter, hai. Ora made na mori ndou supu andeka mana. Tio mbali o. Bara, supi nggomi. Iya, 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 pantas dia. Lao ra dula nggomi re, supu nggomi re taho ra. Iya, terima kasih Pak Dokter, mada dula wa'u. Iya ra, sama-sama. Iya. Auzubillahi dokter. Ede, au nggahi ndede kai? Irae, irae, anu dokter ake. Irae. Cou wali ni? Ini ora kalai di dokter, nahu pa dokter. Akan sarai ndede, lene ita ra ma supi de lo. Supi na mada kai lo'i ake si. Akan sarai ndede. Subhanallah, di supi de dos supi ndo jara e ni.